ओहो, आज तो कई ढीला ढीला कई कर रहा हो, थोड़ो काम करो। लोगाई सब सालती होवेगा, पूजवा में दो हीज रही जावांगा। हाँ, कद री हांपड़ी हांपड़ी तैयार होई गई दशामाता पूजना के। बस वई गयो, थुल्ली रांधी ने खाटू रांधी ने तैयार ज हूँ मु तो। बस घी आई जा तो अबे करूं, घी खतम वई गयो। घी लई ने आओ क्यां ती क्यां ती अबे। ओ भाई, पेला तो कीधु कोनी, अबे मु क्यां ती लई ने आऊं, दुकान भी घणी दूर है ने। वो नानो क्यां गयो, वणी कन मंगाड़ो। नानो कणक्यां रवड़ी रो ने, वणी कन मंगाड़ो, घी लई ने आवे पाटी देने। अब मु क्यां होदूंगा, आपने जावणु पड़ेगा, धीरे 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 जाओ, नी तो मोड़ू वई जागा आपड़ा ने। ओ वेंडी लोगाई, पेला केणु थु के 5 बजे रा उठ्या ने हापड़िया ने धुपड़िया ने सोटी ने कंगा में ज रही गया। पेला करनु थु काम के यो तो पूजा रू। हाउ, एकला रही जाओगा अबे। हाउ, आपड़े ज रही जावांगा दोई। ओ खाटू तो रांधी दू, खाली थुल्ली रांधनी, घी री देर है, नी तो सब वई ग्यू कंप्लीट। ओ काई भाटा कंप्लीट वई ग्यू के, अबार थुल्ली रांधे, कतो टेम वेगा? ओ भाई, ये तो पूजवान सालता वण्या हो, उतावर करो, उतावर। वा, बुलाऊं कने कने मु घी लेवाने। ओला पसी रांधाऊं रे, मारे जचा माते पामेणी। अरे हल्दी रंगाऊं रे, मारे जचा माता पामेणी। ओ भाई, सब काम निपटी गयू, सालता वण्या पूजवा ने। पूजवा ने कई, 10 बजी गई, 10 बजे, 11 बजे रो मुहूर्त है, 10 बजे रो ज मुहूर्त है, 11 बजे तो बंद हो जागा, तो जावणु पड़े के उतावर करने। लाड़ी तैयार होई गी ने, ले आया ने, माके तो हाल थुल्ली रा पता कोनी, हाल थोड़े पराती तैयार नी हुई। ओ बाई, अता ढिलंगा कई, वेगी काम निमटनु सावे के? ढिलंगा कोनी, घी कोनी, घी लावे जदी वणावा के, नी तो कदी री वणाई ने बई जाती। ओ भाई, तो घी राते रो ज मंगाणु थु के वेगी, अबे लाओगा, कदी वणाओगा अबे? वणी जागा, दरियो हेकी ने राखी राख्यू है, खाली गैस कोणु ने वई जागा थोड़ी देर में। थाके कतरी वेगी उठ्या था, तो वेगी निपटी गया। मु तो 5 बजे री उठी ने कदी नी निपटी गई। कई कोनी ने कपे हापड़ा हापड़ो कर लीधो ने पूजन वणई लीधी ने सब आई गई ने अबे तैयार होई ने सालता वण्या में तो। लाड़ी बी उठी गी वेगा थाके तो वेगी। ओ लाड़िया तो कई उठी नी, तो 7 बजे उठी, मु उठी थी, सब काम निपटी ने मेस करी लीधू कंप्लीट। कनक्यां ती, मु तो हंडे हंडे उठी ने, आप कह रहे 7 बजे उठी ने। ए, मु तो मजाक करी री, ने तो कई केगा। तो मंगाड़ो ने घी, फेर कदी मंगाड़ोगा, अब नानो क्यां गयो? वो तो हवेरो गयो, हंजवारे लेवा ने, हेरड़ी लई गयो, हंजवारे काटवा ने गयो, अबार तक आयो कोनी। हाँ, ने डोकरा भाई कणक्यां गोता खाई रहा, वणा कन मंगाड़ लूँ, आई जागा तो। वा जी, मंगाड़जो, मैं जावा, अबार भीड़ वई जागा फेर ज्यादा। ले सालो साल, फटाफट। चालो रे चालो, पूजवा ने चालो रे। अरे चालो रे चालो, पूजवा ने चालो रे। मैं आवांगा है नी, मैं तो आवांगा, रुकूंगा मैं है नी। मैं आवा, घी आई जा तो मैं थुल्ली बनी ना आवा, मैं भी पासे पासे आई रहा। रुकजो है नी, साफ इन जाजो। हो, हो, रुकांगा, आई ते लिख रांगा ना, रुकी जावांगा। ए, कई वातां करवा लागी गया, आपणा ने मोड़ू हो जागा, साला जावा, मने बक्या बकवा लागी जागा अबार। अरे चालो रे चालो, पूजवा ने चालो रे। ए, सब सालती वणी है, आपणे तो रही गया। मोड़ू वेगा आपणा ने। हाउ, मु तो हवेर री कही री, घी खतम होई ग्यू, घी खतम होई ग्यू, होणी रा तो कई कोनी कोई भी ने। का, यो थड़ा ने लाज आवे, हवेर रा गया था, अबे तक नगे ना आया। यहाँ घी रा फोड़ा पड़ रहा, घी लेवा वारू कोई नी मली रू। घी रा फोड़ा पड़ रहा, नानो क्यां गयो, वणी कन मंगाड़नु थु के। ए नानो भी नवरो कोनी, वो खोड़ा काटवान गयो हंजवारिया। पूजणी है अड़ी वाते। तो पैसो कई करनो, घी लाणो कई? हाँ, लाणो ज है, पूजन कई ती करांगा? ला दो पया, लईन आऊं घी। पैसा क्यां है? पैसा तो है कोनी ने, थोड़ा गहूं लई जाओ ने ले आओ घी 20 एक रुपया रू। ला दो दो, लईन आऊं, बीड़ी लाणी मारे, ला। वां कट्टा में पड़िया, लई जाओ काढ़ी ने, एक धामा भरी ने। हो, लई जा रहा हूँ। और तो कई लाणू के सामान, खाली घी ज लाणू के? आको दन फिर दौड़ूंगा कोनी हूँ। का लाड़ी, और कई मंगाणू तो कोनी? आहाँ, कई नी मंगाणू, खाली घी री जरूरत है और सब है सामान। वा, जाऊं, लई जाऊं, दे दे, टके टके जाऊं, तो फिर कहूं। ले बेटा, यो घी। का, घी रू कीधु थू, का बाटल लई गया पाणी री, पाणी बाटल लाया कई? ए, पाणी बोतल कोनी, खुल्लू थू, पैकेट वारू नी थू, तो वणी पाणी री बाटल में घी भरीने दई दू। मैं कीधु, "वा, दई दे, अब थैली तो लायो कोनी घर ती ने।" ला दई दो, वई जागा, वई जागा, अब लाखी ने कंप्लीट कर लूँ। तो बेटा, यो करी ने मारे सा कर दे, थाकी गयो हूँ घणो। मु यां पासे लिमड़ा साया में बैठो हूँ, सा करी जा तो मने दई जो है ने। हो, दई दांगा, बस या पूजा तैयार कर लां ने दई दांगा। ले, वई गी, अबे तैयार वई गी, अब सालां के। हो, साला, सब जणी आई री वेती गीत गाती गाती, आपड़े हंडे वई जावांगा। थाकी सा में पूजन करीने आई ने उकारांगा हो। वा, जा, करियो, करियो, पूजन करियो। हो, थोड़ी देर बई जाऊंगा। ओ भाई, सब जणी आई गी तो आपणे साला हंडे हंडे। का, आई गया सब। का साला, मने के साला करके गीत तो गाओ। मैं तो आप रे वाते रुक्या था, कहा के आप गीत उगेरोगा तो मैं ही करांगा शुरू। हाँ, उगेरो कोनी गीत। हो, करा शुरू। सालता जाओ, सालता जाओ, गीत गाता जाओ, सालता जाओ। सालो, सालो, सालो। चलो, चलो, आओ रे, आओ, सोरा, धीरे धीरे आओ।